L'é inutile dî, a l'é sempre stæta coscì. Qui in Italia abbiamo la mania per i giocatori stranieri. Basta che vëgnan de feua, son tutti boin. Anche se son caffettê à Peise, sono assi. Però chi l'é ch'à sfondou 30 ræ e arrancou 90 paletti? Son mi. Chi l'à addormio o portê de l'Egitto? Mi. Quande batto un penalty scappan tutti. In Olanda ò cacciou zu e dighe. Me dixan Giöxo Catapulta. 450 gol segnati in nazionale. Son nasciuo che tiava cäsci doppi. Mæ poæ o dormiva con l'oegê inta scheña. Mæ moæ a se metteiva sotta a-a straponta. À 4 anni aiva un tio che scciuppava tutti i balloin. Metteiva o ballon in sciâ pòrta da cuxiña e tiava inta credensa in sala. Quande vegniva zu tutto, o l'ea gol. Niente da dire, mi son nasciuo pe-o ballon, anava in letto co-o ballon, ma visto che î scciuppava tutti, un amigo de casa, ch'o l'ea in Inghilterra, o n'à mandou un scron doppia cucitura. M'avesci visto apeña m'é vegnuo o ballon, nisciun me tegniva ciù inta pelle, ballonæ da tutte e parte, i biteghæ tiavan zu e saracinesche, i lampioin n'aveivan mai de veddri. O vigile in casa nòstra o gh'aiva unna stansa, e murte in municipio e pagavimo à forfait. M'avesci visto de testa, o ballon o paiva pösou in sciâ töa, gh'ô tegniva de oe, anava da-o perrucchê à fâme taggiâ i cavelli co-o ballon in sciâ testa. In nazionale non c'è posto che non abbia occupato. Monosinistro, ambidestro, ambo pe tutte e reue. Ero la disperazione di tutte le difese. E chi mi vuole per la prossima stagione calcistica, 250 milioni come premio d'ingaggio, viaggi in aereo, soggiorno permanente ad Acqui, con diritto a fanghi, scròssoe e carrossetta. In quanto à zugâ, se mai ne parliemo.